Ke fakahiku aki e tau vala tala tutupu, ko e tau atu motu he faahi toga ki lalo he Pasifika kua fuafua ke moua 9 ke he 12 e afā ke he magahala afā nei. Pehē e takitaki he faahi fuafuaaga matagi ko Tasi Pulehetoa, mitaki e tuaga ha Niue, ha kua lata ni ke mautali tumau e tau tagata. Ko e tau onoonoaga ke he tau afā ke he 135 e degree ke he faahi uta, mo e 120 ke he faahi lalo he atu Pasifika. Ko e tau afā nei kua fuafua ke tolu e afā ka hohoko e tau malolō ke 3 mai he 5, mo e taha e afā ka hoko atu e malolō ke 4. Ko e afā ko Heta, malolō 5. Pehē foki a Tasi, ko e tau onoonoaga foki ke lata mo e motu, ko e malikiti hake e uha ka tō, mo e nākai lahi e tau tulā mo ai e lā. Ko e aho pogipogi, amaamanaki a lautolu e matakau leveki ke he tau lekua nai, ke fono mo e fakatutala ke he vahā afā, kua hohoko mai a tautolu ki ai.